Allemaal de koppen er even bij. Even gedisciplineerd. En nog blessures en nog voor hij weg. En als je last hebt, gewoon, vond ik. Lopen mensen door beeld. Mooi, weer rustig, denk ik zo. Balletje speelt. Is toch gewoon leuk? Kan die? Ja. Kan die, die is zo lang ook. Ja, die is wel leuk.